Wulogwe, nonok wae. Wa, wa, wa. Wundak o yu wenda ime, mena. O ko bi ari wara mende. Yu wenda te eringga. Yaye, o bu o ko bari wara mende, mena. O abe ken ari mende ken. An ken yaye an ken mbundi na ken ari nen. Wenda undi wara. Ndi yu wenda ebe eringga anggen yiro wei. Yayo, o yayo me, mena, kwe nen anggen o wa wanggo nagarak mende. Nabu nggaru tok nappegan agarik. Ndi yu wenda nen ti, mena, eringga lagiro wei, lagiro wei me ti no nen, wonage ndokor, mena, ime o wate nggena abuwa mbe kerak. Ime, to ebe no nan wate. Ti, kinarukun kongko ti ti, turuwe ilu wero nogo nen kwe nde atawe, mena, ilo linggen nak ule nogon. To no monda, mena, agi ya garu riga time. Aken nggwira ti niyo wonage me time, wonage ndok. Wonage me ndo me to we timi mundo kwa. Ndo wuni mbi time wonage ndok we, awe tiro mende o yu wanda ai. O yime mbe kerak ken ari nen, aniken ya ai kunari uranuk, ndi, o nambi o wonage ndi nambi. Wena o kira pira. O yi nga wono wote, pappu wono wote ga. Ata nen, O Kembu nogo tiga, Lirwer nogo tiga, nalon no ko ba. Kira o alom alom pa time, Kiyom nogo tiga, Mulia nogo tiga, Toli nogo tiga, time, Wamena nogo tiga, apit aret, Ilaga nogo tiga, O Sinak nogo tiga, apit aret, ina nok wa. Tor, ndi, we, toti, o yu wanda ta ari wete, o mondok pai, yo no ge, mena, wone nde wone ariro wete wonage ya wena nuwena or kira pir. Wunok woti nok wa, mena, kiniki nen o ni rambi me norak lek mendi, yo yinok nen. Mena kiniro elok. Ndi o ngga wone we nok. Toti iname awi mena awi me ekwi yo yinok nen. Ena keram bane ekwi ko ti no pir. O pir no woti no bo arwa no no, yo. Merikor, we, o yu wanda rigi ka lona ti ndi, ano ime wanda anda kwa puwa no wonok mendi. Yo, wone, wone nde wone ari ro we tu wone ari ro. Ya, ari ro we ari mendi atawe, nit niniki ambit epunuk, o yari ingge ari ro we, inok luk ninanike nok ambi. Togor, yi wanda nambi eringga aape kuli men wani rara yabu wonage mendi ti wa limbi. Nena mena o mbi yo be ge o ndi ti wone ne mbir nar nggongge di ro wara wonage. Te bu o me yana wonage yo. Ndi wulogo ime romba, wulogo ina kalogo ina pulogo ime mena, Lirwer riyan ti ken ndi wara. Ime ti rogo wara mban, me wu we ono wara ime we mena. Eno nen lek lek time, wokarimbin papi. Or mena te, mena nonggo be wokarimbin mena, wone nirak no ba kon win na wone mban yat me. O ande ken time nonggo be no wari no ba kan wone. To wa ambi kino nak kambe kara, me luwan ro logo yori ra ndi, time nonggo be ko ti we ba de nen. Togoti, ti wa wone mban ni no wi ya. O, pero ko beri no wi mende o to wa wone ge o nen. Kira wone ko me ta kiro no no wa no wa wa. Yo to, we, nena or or. Ambi yok bi yok abe yok be kara pat nen. Tok mbundi uranu ime, wogira akume babuat ime, akume anu nakor me ti. Apiro o mon wendok. Mende we iwanda nena ne yenge lonera. Ano imali me mon wendok nende we ari. Ma kumito mena, o time. O ye we eriyak mba, me men eriyak mba, iwanda ga eringga mena. Teknologi wa aret, ap wa aret gi, men wa aret gi. Abok, ineniki nen nen wiya, noga o kibege, o wi nekendok bege kendok, kendok. Togo mendi, wen yu wanda wundi wara ne yage. Eringga mbambut abe enda naga, mena, mena, ndona kara. Eringga anggena be iru aga kara. Ti nen, noone, wone yogwe nda yura, ndi nen. Tati, yo, togo bari irogwe, nen kir aakumi iro bunogo titi, yawo, ndu nen, to yura, en akara, mirati, yagino enaorwa. O ndai yolanggut we, o ndai yolanggut mo mira, o ndai yara me ti nogo, mena, ti nen o, ne mondok kaya gino. Eri rogo ero. Wonen mo time, gwen tu kinom. Me o langgu na te mondok ka on mende ti nen erogo kari. Yo, wen orwa we. To ti o we wone lek aret. Kira piro wonogwe get ti wa, ndi nena o ombi yogo o ge mira kineta ne kenura ni o ni we. Ndi o ari rogwe ti ambi nakeram ambi e piga eko te ti ya ndo ndi nen. Wone ra ti ure na kira me gi nen aworik na wa. Wa. Lirwe kuware, no lirwe kuware, ndok lirwe kuware, nogo ti me wone mbanggwi nogo eri o ware, mendi ambi nalon inoba, kira, mena, o Papua lonera, o limbi limbi lonera. Nalon inapoe, mena, inaker mbane riyo, na ti ke ko, te, paga nen, ti wa mba gina wonok. Yo, niwena wore iga nalon inoba. Niwena wore, mena apire. Wonok ti nogo wa kina wonok. O maluk ge lek. Ti mena, ap o yo ndi o tiro mbona ari ni yaret. Kwe ndi, iri wanda kapa kuwa lek ti abam iyawangge. Obe ket. Ti kwe. Kagaga. Mena, niniki ambi iru we, tumbane kwi, tor. Kowere niniki lek lek ninggen ere mo. To ndu yagi on wena rwa we, tor. Ni ya no ni gene ni gelo me, yo we. Men eringga ngela mbu gara ira, kore re eriruwere. Ti wonda, mena, ogani iro arere. Ti eriruware aret. Iye kara kire. Anggen nggarak ti. Anggen mbanya magaye. Time, abu anggen obe kara togo ti menden, mena, ambi mba bero mbire gara aret. Aret. Ti. Towe one aga nege kira o yara. O ndai me, imene imera ge. O langgu o ndai me kwa one gwe o gira. Na ogani, ogani nogo were. Ti, wante et na gaidi. Na wa eri ware. Meruwa kagi lagina wangga karame. Yo, o aken me, niyo engge nagoyara, nogo aken aret. Aken aret. Aken ti, ndi towe ambumbu atu ne ge ti, ane kana ge ti. Nage me ndi engge aakumi woga eri wanda. Yo. Aakumi o ime manggarak kire. O itene kani. Iyo, o ikambonak. Ana wuya aku tati. Anok nam kira wonda aku time aku, aku ilik me time ti. An tati ko kan onda time yugak nari nogo nani. No nari ne tano. Ndi eringga an konda nara na ku gandara re. Ka weru. Awe, wone lek o kata. Wone wokinak ona kowe. Wone kendu yokirore. Men o yo wone kari yo. Ndi, o be kerak tati men yarame. Nok naruwak kinaonawa, wa wa wa. Wa.